Battalion! By the right! Quick march! That's what he gets lost there.